Yo. Yo, masuk YouTube. Yo, YouTube aku. Ha, ngadon martabak. Martabak telok 6.000. Aku dak baca, nak shooting mak mano, eh? Apa? Nak shooting jugo dak baca. Ngene apa? Cak kamu ni, ngene cak kamu ni, dak baca. Ah, upload bae tinggal. Maksudnyo dari apo? Dari Play Store? Iyo, YouTube kan? Hah? Facebook apa YouTube? Facebook, masuk ke Facebook. Mau masuk ke bae. Ada dak kamu Facebook? Ada. Nah, ada apa lagi ada Facebook? Tinggal buat bae. Eh, tinggal buat, tinggal upload bae. Oh. Eh, ku ajari cara ngupload ni. Buat-buat lah, Ben. Ha, kelapuk-kelapuk ke dikit. Kelapuk-kelapuk kan anak. Apa wong, bahasa Indonesia kelapuk-kelapuk? Banting. Ha, ada banting. Bukan kelapuk-kelapuk, anak buah ni. Buah aku ke. Martabak telok sikok berapa? 6.000. Ya, 6.000. Telok dua lapan. Telok dua lapan. Telok tiga 11. Telok tiga 11. Telok 15. Telok 40. Mati mana telok 40. Siapa nak makan kalau besok lah, Bung. Ah, mabuk. Mabuk jarang, aku mabuk hari ni. Toko ini bahayo, nak nukar duit terus. 20 nukar, 50 nukar. Kalau ada duit letak, beli dua, duit 40, 50. Oh, siap kelah duitnyo. Mano pun nak, siap bos punya duit, aku ni lah. Ake, semalam ake. Ah. Lagi lagi. Siap lagi. Kelah mangkoi. Bismillah, baca telaku. Yakin bae. Ayo aku pergi lagi. Kuahnyo kuah kari. Kari kuah. Kambing. Tunjuk kentang, eh, kentang kak, eh? Kentang. Kentang samo daun kari. Kamu viral kamu. Entah nambah rami, entah nambah sepi. Lagi orang nak makan. Lanjut belah dia. Ai, nganar tukang martabak ini. Ah, yang aku. Iyo. Lokasinyo di Simpang Tanggo Takat. Di Simpang Tanggo Takat ni, kan? Yo. Oh, habis baterai pulo. Ah, hampir lah aku nak habis, ah.